Kalu tanggal-tanggal semak ini nih, Bu Kos pasti dateng. Ay, ado nian, Cek. Kamu la ado duit belum? Aku belum ado, Cek. Kamu apalagi aku. Lagi dang buntu nian. Ini bisnis Cek, kito nih, Cek. Bisnis lagi kacau. Cak mano? Woi, motor ini. Ay, dak tahu, aku juga lagi buntu nian nih. Ay, belum dapat kiriman pulo. Nak minjem dengan siapa lagi nih, oh? Minjem dengan Cek Eka jauh. Nak minjem sama Waya-Waya lagi jauh pulo. Cek, aku main slot, Cek. Ah, kau nih, slot, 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 slot. Dak katek pulo. Awak la buntu, nak berslot, slot, slot, slot. Dak duit lebih main itu. Cek, manjang. Dek, dek, kagek dek, kalau seandainyo dibayarnyo oleh anak kos mama di situ duitnyo, kagek mama beli ke sepeda tu, Dek? Sepedanya yang baru, dak galak ade yang... Oh, jadilah yang bekas-bekas, pakai duitnyo. Jadilah, yang penting kamu sepeda, ya. Tunggulah sini, kita belok dulu mama sini. Kita gari dulu Cek Maria. Iya. Ngomong apa lah ya dengan Bu Kos, eh? Aku sumputan bae lah. Sumputan, sumputan. Maria. Oh, Maria. Lisa. Daniel. Oi, Daniel. Maria. Oi, Maria. Ya, Bu Kos. Lisa? Oh, Lisa, Lisa, Lisa. Ya, Bu Kos, ya, Bu Kos. Nah, ado wong eh, jiku kamu dak katek dari tadi tepakak-pakik, tepakak-pakik. Buka dulu, coba. Apa kabar, Maria? Baik, Bu Kos. Baik, ya. Iya, iya. Denis? Daniel? Daniel. Daniel? Iya, mak mano nak nanyo lah, nak 2 bulan belum bayar kos ni. Mak mano bunyinyo tu, ceritanyo tu? Kamu? Nah, jak julaan. Masuk juga got sini gek kamu. Belum pacak mayar, Bu Kos. Buntu. Buntu, Cek Maria buntu. Lisa? Sama buntu. Sama buntu. Daniel? Buntu juga, Bu. Jadi kalau kamu buntu, kalau kamu makan apa sehari-hari? Oh, kalau soal makan ya makan. Iya, masih pacak kami makan. Masih pacak makan, Bu. Banyak berarti kiriman mak di rumah? Di dusun sana. Makan apa coba? Tidak juga sih kiriman, tapi kalau soal makan, makan. Makan apa? Aku makan ayam kecap. Ai, kau Lisa? Aku makan soto, Bu. Daniel? Makan rendang, Bu. Ai, gegot kamu nih. Berapa nian per bulan dapat kiriman? Sikok ayam kecap, sikok soto, sikok rendang. Ai, perbaikan gizi nih. Ibu kos melok kami makan, Peh. Ayo, Bu. Apa nak ajak makan? Ayo, Bu. Ayo, Bu, ayo. Makan dulu, Bu. Ayo. Ibu, duduk dulu, Bu. Makan kita, Bu. Ibu, duduk. Duduk dulu, Bu. Inilah yang kami makan, Bu. Mano yang uji kamu nak ngajak makan ayam kecap, soto, rendang tadi, mano? Aku ayam kecap. Ayam kecap? Aku soto, Bu. Hah? Soto? Aku rendang, Bu. Oh ya sama, ini nih mie rebus, ayam kecap, soto, rendang tu. Oh Tuhan, buntu nian anak kos aku ni.